Kuma wolu fo tele seyiŋ, a ka Piyeri niŋ Yohana niŋ Yakuba taa ka waa kuru kaŋ Alla tara diya. Ka a to Alla tara la, a ñakorola yelemanda ka a la faaniŋ gbe kojuya fo ka a ke yo sa menemene. I ñaa lo, kee fila tere kumala a fe, wolu tere Musa niŋ Eli le ti. Wolu loneŋ tere nooroo teema ka kuma a la waali ko kaŋ, meŋ naatoo kambalila Yerusalemu. Piyeri niŋ mennu tere a fe, wolu tun bara see sunoo loo bolo. Koni, alu kunu meŋ keda, alu ka a la gbiliya ye, aniŋ moo fila meŋ loneŋ tere a fe. Wolu bo waati a fe, Piyeri ka a fo Isa ñe ko, Kuntii, yaŋ toli ka ñi aŋ ma. Aŋ ye gbaa saba lo, i le ta keleŋ, Musa ta keleŋ, aniŋ Eli ta keleŋ. Piyeri tun maŋ a loŋ a tere ye meŋ fo la. Ka Piyeri to kuma wo la, sanjiya do jiida ka bidiŋ ali kuŋ na, ka ali latunu. A bidiŋ meŋ kena ali kuŋ na, ali silanda. Kumakaŋ boda sanjiya wo do ka a fo ko, N diyanaŋ denkee le niŋ, n ka meŋ ñanatomo, alu ye alu tolo malo a la. Kumakaŋ wo banda meŋ ke, Isa keleŋ pe le toda ye. Alu bee ka alu makuŋ wo ko ma, alu ka meŋ ye, alu maŋ wo fo moo si ñe. Wo dusagbe, alu jii meŋ keda ka bo kuru la, jama baa ka a kunbeŋ. I ñaa lo, kee do bola jama wo teema ka a kaŋ nabo ko, Karamoo, n ye i madiyala, i ñaa lo n denkee do, a keleŋ pe le ye m bolo. I ñaa lo, jina juu baa a mina, a di kule ka a labe, ka a yereyere ka a daji manamana bo. A te a bilala joona fo a baa a dogbasi. N ka i la karandennu madiya ko alu ye a gbeŋ a fe, koni wolu ma se. Isa ka a fo ko, Oo, bi moo denkeneyabali kuŋ mayelemaneŋ nu, n totoo alu fe haŋ tuma ñumaŋ, ka m muñu alu koro? Na i deŋ di yaŋ. Ka ali natola to a di, jina juu ka a labe, ka a yereyere. Koni, Isa ka jina juu makuma, ka deŋ danda, ka a lase a faa ma. Wo ka bee kabakoya Alla la boña ma. Koni, ka ali to kabakoyala a la ko keninnu la, a ka a fo a la karandennu ñe ko, Alu ye alu tolo malo kosebe kuma ninnu la. Moo Denkee dontola le moolu bolo. Koni, alu tun te kuma wo faamuna. A koro dooniŋ tere alu ma le, kosa alu kana a ñaye. Alu doŋ tere silanna a mañininkala a koro ma. Mbaa, sosoli wulida alu tema ko joŋ ketoo ñemoo di alu do. Baa, Isa ka alu miiriya loŋ. Wo do, a ka denneŋ do taa ka wo laloo a yere daafe, ka a fo ali ñe ko, Moo meŋ baa denneŋ niŋ ñooŋ domina ko ñumaŋ ne kosoŋ, wo bara n yere domina. Moo meŋ baa ne domina ko ñumaŋ, wo bara n kelayabaa domina ko ñumaŋ. Baa, meŋ baa a yere dooya alu bee do, wo le ka boŋ alu too bee di. Yohana ka a jaabi ko, Kuntii, aŋ ka kee do ye, a tere jinalu gbenna ka a bo moolu fe i too do. Aŋ ka a fo a ñe ko a ye wo boloka, baa a tun te aŋ na dekuru moo di. Koni, Isa ka a fo a ñe ko, Alu kana a mabali wo kela. Baa, moo meŋ te alu juu di, wo ye alu ñiŋ ne di. Mbaa, ka a tere a korota waati bara suruña, a ka a ñasiŋ Yerusalemu na. A ka keladeŋ doolu lawaa a ñe, wolu wara doŋ Samari soneŋ do la, ka kolu dobe a ñe. Koni ye moolu ma soŋ ka a jiya, kamasoroŋ a waatoo tere Yerusalemu le. A la karandennu, Yakuba niŋ Yohana ka wo ye tuma meŋ na, ali ka a fo ko, Faama, i ye a fe aŋ ye taa lajii ka bo sankolo do ka alu jeni baa? Koni a ka a kofene ka ali makuma. Aniŋ ali tambida ye ka waa so gbere ñini.